पैह्लें पैह्लें जां 31 दे लगभग अग्गें पिच्छें। लेकिन ओह्दे बाद जिसलै लोकें गी इक शक्क पेआ कि होई सकदा साढ़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी दा कट्टियै कुतै होर ते निं बनाने जा करदे हैन, ओह्दे बाद सारे लोक जेह्ड़े जेह्ड़े पोलिटिकली कुसै कुसै पार्टी कन्नै, कुतै लीडर कन्नै, कुतै सरकार कन्नै एसोसिएटेड हे, कुसै अफसर कन्नै, उʼनें अपना अपना चैनल चलाना शुरू कीता कि क्या भाई साढ़ा कुतै है चर्चा। तो मते हारे कॉर्नर च एह् जवाब आया कि नेईं भाई, थुआढ़ा हिस्सा, थुआढ़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी भी इʼयां गै कट्ट-बट्ट करियै कुतै ना कुतै जोड़ने दी कोशिश कीती जा करदी ऐ। तो ओह्दे बाद सारे लोकें च एह् हा कि अस पिछले दिनें बी, साढ़ी अज्ज कोला 15-20 दिन पैह्लें पंचैरी दे अंदर आल पार्टी इक मीटिंग होई, सारें आखेआ कि अगर एह् जल्दी कोला जल्दी अगर असें कोई सरकार दी तरफा और जेह्ड़ा साढ़ा कमीशन ऐ ओह्दी तरफा आश्वासन नेईं औंदा तां इक संघर्ष स्टार्ट कीता जाग। और ओह्दे बाद असें लोकें कन्नै सलाह कीता और ओह्दे बाद साढ़ा इक संघर्ष पंचायत लेवल इक धरना प्रदर्शन शुरू होआ। अज्ज इसलै अस सुमन पंचायत दे अंदर आं। इत्थें दे सरपंच कैलाश जी साढ़े कन्नै न इस धरने च। इंʼदी पंचायत दे बाकी साथी, जिन्ने बी सीनियर मोजिज साथी न, साढ़े रिटायर्ड इंस्पैक्टर साहब साढ़े कन्नै न और बड़े सीनियर साथी इत्थें न। सरपंच साढ़े दंदोता दे कन्नै चला दे न, कल दे सुरजीत और बाकी बी साथी न। तो आखने दा मतलब एह् ऐ कि एह् धरना प्रदर्शन जेह्ड़ा ऐ, इस आस्तै स्टार्ट कीता कि सरकार दे नोटिस और जेह्ड़ा कमीशन दे नोटिस साढ़ी गल्ल आवै कि साढ़ी जेह्ड़ा कॉन्स्टिट्यूएंसी जेह्ड़ी बनने दी पिछले 20 साल दी मांग ऐ बक्खरी बनाने दी, उसी कुतै नज़रअंदाज निं कीता जा, उसी कुतै दूए पासै कट करने दी कोशिश निं कीती जा। लोकें दा फैसला कि अगर कुतै साढ़े कन्नै नाइंसाफी जिʼयां 26 साल पैह्लें कीती ही, इसी स्हेई त्रै कॉन्स्टिट्यूएंसियां बंडियै और साढ़े लोकें दी डेवलपमेंट उप्पर पूरे तरीके कन्नै विराम लग्गी गेआ, साढ़े इलाके दा, साढ़े नस्लें दा, साढ़े बच्चें दा जेह्ड़ा भविष्य बिल्कुल अंधकार च पाई ओड़ेआ। अगर दोबारा कुतै कमीशन दा कुसै मैंबर ने, सरकार दी तरफा कुसै लीडर ने कोशिश कीती इस इलाके गी कट करने दी, तां साढ़ा अंदोलन इत्थें दा लेइयै दिल्ली दी सड़कें तक होग। एह्दे आस्तै बच्चा बच्चा इत्थें दा त्यार ऐ, हर बच्चा, हर बजुर्ग, हर माता, हर भैन, हर लीडर इत्थें दा त्यार ऐ कि अगर कुतै कट-बंड करने दी कोशिश की तां इत्थें दा सुमन पंचायत कोला लेइयै दिल्ली दी सड़कें तक संघर्ष कीता जाग, लेकिन इस इलाके गी इंसाफ दोआना गै दोआना। एह् फैसला सारें इस धरना प्रदर्शन और मीटिंग दे बाद